Kungbo phumling maidung kang yo, tuhoi kadihpiriga coronavirus rari wangjiu bamga, kakanambo tingmik, kakanambo wan tu din kadajiu, katikhaijiu bambo naliu, chiutao bamnang sai, Madukhaibo padum 8, 9, 16 chiubo si phui kada matai khe. Haisiniu pamalan makge, chiujiu sibo kak kadi sibo rilam chiu raokhaijiu bamme. Di thainai pawan kadun maleng chiujiu, haise aliu phui matai khe. Padum 8 gu paren 7 gase, kachak nai chami se tajainiu tabot lujiu kadih ga kiude. Siga kadih ga damsum ga damkhat thiujiu, singbang damsum ga damkhat thiujiu, khatdi chapiuniu karing hina ru mide, chiu-e. Paren 8 ga, siga duipui se damsum ga damkhat tajai mawi mide. Duipui ga kabambo khaoring hina di damsum ga damkhat se sai mide. Khatdi malidung di damsum ga damkhat se ha mide, sai kamha mide, chiu-e. Paren 11 kiuga phuikiu lansai, tadui sidi damsum ga damkhat se kha mide. Sibo dui kakhabo dui sakalu maidung kang se sai mide. Paren 12 ga chahiu nai mikdung gu biu de damsum ga damkhat se benta mide. Padum 9 gu paren 6 ga se phuisai, sibo tingga chariu magenthiubo, mathadbo chiubo se paliu saini sune. Chiudi paliuniu sailu lakge. Chiudi paliuniu kasaibo tu phiu sune. Chiudi kasaibo se paliu khusu pak mine, chiu-e. Sa padum 9 gu paren 13 ganiu phuijiu, 18 ga se phui khang lansai, siga charari wang sune. Charari se, dinsi kamakbo charari se chamai damsum ga damkhat tu kamsan mide, chiu-e. Chiujiu paren 16 ga se phui khang maga, paren 2 ga se phui khe, padum 16 gu paren 2 ga se, maisuang habo thad thiupad sude. Paren 3 ga, tadui se chamai kasai majai kum mide, sichiujiu duipui ga kabambo khaoring hina sai mide. Paren 4 ga, tadui se tajai mawi mide. Paren 8 ga, paliutu siniu, pathad siniu machenjiu thiujiubo gasu chari pasude. Paren 18, wadaodi pad matai makbo kathi katanbo wang-e, siga kadibo namdi se damsum thiujiu damkhat se pang mide, khatdi kadih hina namdi hina kamaha mide. Paren 20 ga, chapiu kang chiusai, island hinadi ngaota mide, khatdi maluang hinadi hakam mide. Haise Madukhaiboga masanbo charao ga katikhaibo gu lad bamme. Haisiniu pamalan thiu makge, chiujiu sibo padon ga 17, 18 chiu phui khang masaidi aliu ngao katinjiu di bam sune. Chiujiu haibo Madukhaiboga raokhaijiu bambo kanambo wan ga padkarabo gu chariu magenthiubo, sai thiurabo tu aliu phui kada-e sai, tuhoi padjiu kabam haisira wangdi makha-e chiubo aliu lukhai di sui-e. Aliu tuhoira, aliu khuga chariu magenthiu makha-e chiudi sui-e. Sigasu, aliu sai thiubo tu pingjiu, chararen tu pingjiura paleng paleng mathing sijiu ra bam karenne, manang judi bam karenne. Chiudi haisira kakanambo tingmik sira makha-e. Sibo kakanambo tingmik nai gu, kakanambo wan wangbo gu mathad sira tuhoi raokhai bam kumsai, aliu maren di maren silabo di wang sune. Chiudi tuhoira sikum masi ngati ngaopad makha-e. Haisitu phui-e sai, haiga masanbo charao ga raokhai bambo tu phui-e sai, tuhoi gu chariubo, tuhoi gu raren haisira aliu khuga damkaiga dot khatdi wakhan di tang makha-e. Si wakhan ni wangdi makha-e. Chararen haisira karai gadi pakhai mibo-e. Tuhoidi chiujiu palanjiu bamme. Chiu sibo tuhoi pad bambo gu raren nai, kakanambo tingmik rai tura wangdi aliu din kadara hai. Chiudi haibo raren wangbo gasu aliu silu suibo chiubora, aliu kadin na lengra, pawan kamachang kadin na lengra pageng bamme kachiubo si maningtao langkhe. Aliu chamaina chararen gasura maren lubo-e. Chiudi kasai magasura maikhatnadi maren lu lakge. Sigasu Tingwang gu ladjan tingming nai gasura aliu maikhatnadi maren lu lakge. Chiubo siniu, tuhoi gasu paleng paleng kadinjiu bam raleng ra aliu maningtao langkhe. Kadinjiu bambo chiubo se, aliu chakhiu chalan khai maduibo si makge, tiuwi sawibo chiujiu apum akhibo si makge, sarima aki kawi thiubo si makge, chari mai kengbo si makge, aliu kadihga tuhoi lungman sai lungjiu sibo kadin si makge. Chiudi Khrista tu lukhai lujiu lungbo ringtingse kadinbo-e. Khrista haise kasanbo ladriat aliutu rankhaibo piu-e. Pakhu gasu rankhaibo se dao makjiu, maikhatnadi daolu raleng ha-e. Chiubo siniu, aliu Khrista tu lukhai makha bamsai, Khrista tu lukhai katin lukhai lukhe, malumjiu bamsai, aliu gu malumse ti mitkhai midu khe, chiudi malum haise pi tao pasanjiu bamkhe. Chiusai, aliu chararen lengdi kadin lusune, karingting loi wangrabo lengdi kadin lusune. Aliu dejeng aniu manangjiu bamlo? Dejeng aniu aliu chararen tu pingjiu, sai pingjiu bamlo? Yo, aliu chamaina thiubo dun jeng suniu. Chamaina zairiang, tazairiang thiubo saisuijiu pingma manang ma daolanjiu di bambo-e. Manang di manang rabo-e, mathing si rabo-e. Aliu kadihpiriga, kadih ramlungga lungbam thinna, tieng kajibo tieng bam rabo-e. Chiubidi, sisi makge, sisira para thiubo makge, para thiubo chiubo sira. Sunai, aliu haibo mipum sailudi, aliu hiuna ring raleng kachiubo si. Sunai paniabo ringting leng, aliu kadinbo kachiubo si. Sibo kadinse, aliu Khrista tu lukhaibo si, lukhaibo gasu ronna-e. Mai hinatu, Khrista jai siniu, chararen gasu, coronavirus gasu, juden khaibo thiulo.